Nah, mniyah pahlay Cawan. Tu singko Sakura. Embahang su kanu ya, o ya. Mniq inu ka isu alang ni, o, alang nii ka. Driq ku hini kiya. Kiya msa o, su ka cinsu ni. Dalih nami dalih. Driq ka hini. Itu takan. Jadi takan ka hiya ga, sigi hiya ga. Kingal do, musa hari do. Djima, djima. Niqan alang suka. Iya, djima sa. alang djima niqan sa. Djima. Sukan msa o niqan alang ni msa ki? Niqan sa? Niqan sa. Tada ku o. Ibu hakil suka tu. Driq hini o Sukan o, lala seejiq mniq hini ga? Rima bi sapah han msa Sukan da ga. Rima bi sapah. Ku kiya sa ha. Rima sapah ku kiya. Su rima seejiq niya. Sawa ka niyo, kaya ka pusu bi alang Kawan ga. Naka ku di ga Driq msa. Spat ta, so asi yo. Naka rima sapah sida ya. Na, ku di nuri do, rudan mhuqil kana do. Ipan do ha, ipan ga, pnaah inu, bitaq inu hug? Ipan ni ha, ipan han o. Ida paru hasyo ha, inu bitaq kaya. Kita ipan syo. Sampang o daya suana, kalau tinggi makan. Ya ha boho do. Apas, apas ga, kaya ga, Sampang ga. Ya, ya. Uri, han ga hasisyo Nihung ga. Nihung. Elug hasisyo hini? Ya, ku hini. Da ya, bitaq inu hiya, sida ga. Bitaq hndu hini ga. Bitaq 最後 bi, hiya ga. Ya, ku nakal san lawa, hiya ga. Sa kaya Nihung. Sampang ku, bara hini miyah daya. Daya kiya. Ya, ha boho do. Mutigi na amin ga. Sklan su boho sida ya. Boho ni, bilaq sida ho. Bilaq sida huqil mu, kaya huqil mu. Swai mu ni kaya. Saya lah, ada kita akan. Ya, 5 say ho, 4 say. Bukan o. Nahan ku karo, sugi pala ka alang Sampang ga. Mgrbu o. Wa, toy bunga tu, kusugan na, ungat idaw. Bunga, mgrbu. Cuma seejiq kau, gaga ba. Da tama mhapuy da, mgrbu. 4 ji. 4 ji, ya, ini mgrbu. Tu paham dga, ada ma da. Ito suga do. Dia do, rai pusti ko da, ya, paham. Niqan Sukan, niqan tuki da Sukan. Qmita. Qmita namu qmita hidaw. O, hidaw. Kla namu ka bitaq inu ka hidaw do, nanji ka sayang, kla namu ki da. Han namu saw qmita ki da saw kiya yi. Tayo, tayo nami sati hidaw mu. Ida tayo. Ida. Aji mi sami tayo. 看那個影子。O. Mgrbu ki hay ki 4 ji namu musa qmpah ida. 4 ji do, musa mhapuy gitu. Tayo ya, ma do, da siapa ka. Dia sepujian do ga gitu. Ida namu qmpah ni, ida namu bitaq gbiyan ka gbiyan. Tabuy namu da. Tmabuy gbiyan. Kska hidaw da ga, ida namu mniq yama ki da. Ya, qmpah. Mas yut tmabuy ga, manu ga, kaya qmpah ba. Dia skam hapuy kina. Yama. Saw namu kana ka uqun namu hug, ida niqan ga daya, daya hug. Ida madas saw uqus ka hidaw ga. Iya do. Mhuma namu manu sukan mniq namu yama siida ya? Ana manu manu. Bunga, sari. Masu. Pagay o ini hari iya pagay o. Ini hari. Mniq yama ga. Oton do ida saw masu ni basaw. Masu. Masu. Sqmu, sqmu. Ini ya. Ini namu priyux? Ungat ka marig suka na. Ni. Bgay ha. Sisa no tamiso, sisa mah misiyo. Cuma muway sisa. Reho da duri. Ungat ka priyux? Priyux o. Ita sa buwax, nasi sa bunga mu. Suka priyux ta, priyux ni. Ungat ta sqmu su unsa. Mo priyux muway. Muway. Kana ku msa sir miyah smiling. Suk da cih buwax, sqmu su, sa pratu smiling da. Yoke, biyo ku da do. Do ita. Kika saw. Msa dhiya ka kusa, kusa su, biyo ku su, uwan. Mhuway balay to kusa. Ini kusa. Kika saw sbarux da saw nii hug? Sbarux saw nii ga? Kiya. Kika saw gaya namu o muway muway ni. Muway, mgay. Kiya, ka mgay ni. Kita mkan. Iyo saw supu. Supu saw ici. Supu. Kiya. Ini bilang suka alang nakan Dohong hug ya? Uwe, Sangkung serpuk kuehe ya, raka rokok mengha. Agi kuehe. Agi kuehe ni. Ida paah. Agi Sangkung serpuk. Ada serpuk kuehe. Ya, uwe. Kiya. Malu balay ni sa daki ha. Masih nak sapu hai nak buro. Kai nak isi hai lo cang. Masih nak hai dari hai. Nak hai ya. Uri saw tgan paah baki niya hini ga? Paah muda, hini ga. Balay, balay ki. Baki ga, ku ga tama san san ga. Isa ku sama, ani si Baki Sumi wa. Kata Lawa ada kiri da. Lawa ada. Sisi da. Tuh, muka. Kita tahu, kuni kan? Ang tuki. Kita pun pau do. Tahan, tahan. Kita san san da. もったいない。Kan usa su kawah. 哦，很可惜。Aye, nakan Dohong sin aye, tabuy ta Sangkung. Quri hini hug, quri hini. Quri hini hug. Quri hini hug. Ida hau na ku ay sudah ka do. Nakan Dohong sin ta Sangkung. Sangkung, ada pahal. Aye. Tabuy ta Sangkung. Sangkung hiya ga? Aji niya ka Lukisa. Aji Lukisa. Brah na tgan kiya ga? Ida na Qowgan uri. Qowgan uri. Ida Qowgan uri. Isa, misalnya, wah, hini ga? Ka. Ida kalau kata kita kan, kita itu sama. Kita hini ga? Ya, kita hini. Mhuma namu sukan saw ana manu yi. Priyux namu seejiq uri ha, uqun namu nanak ha. Muway. Ungat ka priyux. Ungat priyux, muway. Ungat ka priyux. Muway balay, ka hala ga, cicih kiya, cicih maku, cicih balay, ka oni. Muway. Sukan niya alang Qowgan hini ga. Niqan saw spriq do ka saw spuhan saw mnarux ga. Saw spriq. Spriq o ku mnarux. Ka spriq aji do saw manu saw, ida saw spriq saw alang hini ga, wada dukun ga. Dada ni spriq sapuh. Kida saw manu, saw mngaw. Spriq kiya baga o, ani ka ga spriq kacing ga. Ni baga ni, spriq biyuq ga. Kan tado, mabe. Biyuq. Biyuq. Ana mangal ga. Luqih bi ga. Nata pungu uri, nata pungu uri. Biyuq, biyuq na ga. Luqih. Pungu uri. Malu biyuq. Hari balay. Lala balay, lala balay. Ana ungat ka saw singo seni spriq. Tuku. Dowriq ka, nang dowriq ya. Dowriq. Nang ku dowriq na, ya, ka. Pangin kida, pangin. Pangin. Pangin na kida ka, ku da ka pangin. Ini da wakay. Biyaw da. Pangin. Ana saw sigo ku ya. Ano to. Ba, to lagi ni. Kiya. Ada sis. Ada akan ada. Pula. Itu. Ini kan ada kuliah bisa. Nasi saw mnarux buyas namu da. Ka yabas kino. Yabas. Rnabaw, rnabaw na. Rnabaw. Rnabaw yabas.